Salah satu tanra-tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala, nataroi Puang Allah Ta'ala ri lalenna riasengnge pernikahan. Saya yakin dan percaya, duae anakta de' nengka nafikkirikiwi makkada baja sangadie, iye newa situdangeng. Umi de' nengka nafikkiriki makkada iyero melo'e newa situdangeng riolo alabbiretta maneng, siddi kallolo garetta pole Rappeng. Makkotoro Fikar de' to nengka nafikkiriki sebelumnya makkada iyero melo'e newa situdangeng, siddi makkunrai cantik pole Menreli. Fikar, ini kigarennya apa tuh? Cantik moti ta? Nah, cantik onas. Toto mabbicara, lia toto mabbicara. Maderri engka tau mappulo taungeng sisenna antara laki-laki dengan perempuan. Tetapi totoe mabbicara tania iyero newa situdangeng. Maderri to engka tau de' nengka nasisseng antara satu perempuan dengan satu laki-laki. Namo furana lalo riolona matanna, namo furana nengkalinga asenna, nasaba toto mabbicara iyero newa siputoto. Gangkanna makkeda to riolota, narekko toto mabbicara, temmakkulle sanre siwani pappojie, lao tungke uddanie, pasti napasiruntui antara Fikar dengan Umi. Maka Fikar, cawa mani. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, nasaba pernikahannya adalah toto. Tasukkuruki na pabberena Puang Allah Ta'ala. Pernikahangnge nawerekki Puang Allah Ta'ala aga tujuanna? Litaskunu ilaiha. Sarekkuammengngi kita saling menyempurnakan diri. Sulfikar, Fikar disempurnakan oleh Umi, Umi disempurnakan oleh Fikar. Aga bettuanna hadirin yang dimuliakan Allah? Mabbettuangngi makkada, sininna kekuranganna Fikar ditutupi oleh Umi. Umi sininna kekuranganna ditutupi oleh Fikar. Tapi untuk mempertahankan yang namanya keluarga, nak, tidak semudah dengan apa yang kita bayangkan. Tapi engngerangngi, makkada untuk mempertahankan yang namanya keluarga, nomor siji, pakanjakiwi niatmu. Kanja'mo niatta ku bene Umi? Alhamdulillah. Aja' tapojiwi na beneta karena kecantikanna, aja' lalo. Upanna-upanna engka tapoji benena hanya karena kecantikanna, yakin pernikahannya akan berakhir. Karena cinta yang berasal dari mata akan berakhir dengan air mata, tetapi cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Hatimu apa sih? Hadirin